गेल्या लास्ट बेंच पे मैं से छोड़ दी। अरे यारा गेल्या लास्ट बेंच पे मैं से छोड़ दी। थारी भाभी होवे नाराज रे मने पीनी छोड़ दी। थारी भाभी होवे। अरे ये टूटी का नहीं रो यार। Oh no! कई वी गयो? कई वी गयो। यो क्या कर रियो? लकड़ा तोड़ रो नहीं? इतने तोड़े लाकड़ी? तो कत्ते तोड़े? कराड़ी वालाड़ी तो तोड़ के। कराड़ी कटे जा तो यार। नी टूटेगा इतना तो। कराड़ी कटे यार, पप्पा की आंटी तोड़ यार। वाह, साल, मैं कशक। आणी बेनी। अरे यो मोबाइल, अरे फोन बके मिल्या कर यार, इतना, अरे महंगी चीज आई। हाँ। मल्ले यार, कई करां? और वाह, कई कर रियो? कई नहीं, लकड़ा तोड़ा था मैं हमें। अरे यार, मु भी रबड़ी रो तो रे यार, दुखी दुखी रबड़ी रो तो मु भी यार। कई वी गयो? न्यू रबड़ी रो तो मु, न्यू मन में एक बात साल री, तो मन क्यो मन वेंडा पा, मतलब लीलू पा जावां, न्यू अणी करीने आयो थारे पा मु। अज्जू भाई यार, तू वेंडा री वातां मत करिया कर यार, वेंडा वेंडा किया करे यार तू हमें। अरे यार, हैं? तू मारा दोस्त है, तने गाला मु ऊपरला मन ती दूं। यूं वेंडा री वातां मत करिया कर, तू वेंडा वेंडा किया मने यार, हाऊ नहीं लागे। हाँ, और बता, कई करो? कई नहीं रे, वो बबलिया को मांडो वी ग्यो नहीं बा? Oh no! कदी? करे कदी वी गयो? अब देव उठने के बाद। हैं? हाँ। अच्छा, वो भगवान होवे अंती वेला? हाँ, वो कई रो के वण के वहाँ जामुन भी था रे। हैं? मजो तो वण को ई गयो। अरे, मने तो बोलियो नहीं वणे ने। मस्तानी ने माग्या दोनां ने वटे भी खाई लिया ने दो ही ठेलिया भरी भरी ने लाया था मिठाई। कदी? वण दन ही, जण दन मांडो तो वण दन ही। दो दन की खादा मस्तानी ने। मार ती नी क्यो यार? तू तो वहाँ मांडे गयो तो नहीं? यार, मु गयो तो नी, इंदौर तो गयो तो नी मु तो। हाँ, तो वण ती खाती नहीं क्यो मने? हाँ। नहीं, क्यो तो वेगा, लेकिन मैं पप्पा थी क्यो वेगा यार। अच्छा, फोन वणा पे तो कोई? हाँ। मैं पप्पा थी क्यो वेगा, मैंने बोलियो नहीं वेगा कि मैं दोस्त को मांडो है, वो की रा था। और यो नहीं बताया, नाम नहीं बताया वो, कि बबलिया को मांडो। करे, मु यूं की रो, करे, अपना हंडे पढ़तो तो, एक क्लास पहला। हाँ। तो उनको मांडो वी गयो है। हाँ रे यार, लीलू, तू ज रियो यार खाली। हाँ, करे, तू भी तो रे, का थारे को बच्चा वी गया, ये छोरा छोरा वी गया कई? हाँ, मु भी हूँ नी यार, हाँ यार। हाँ, वेंडा री वातां, वो मु भी रह गयो। काला वो हमें कौन माग्यो ही दोगे? और अरे, यो कदी आयो? भाई। क्या दीदा आजकल? लीलू भाई, अभी तुम ना। अरे, आओ, आओ यार। कदी आयो? आओ नी, बोल नी, अरे यार। आयो, हाँ जी। अरे यार। अरे, मोबाइल पड़ी, अरे यार। अरे भाई, 14। और क्या हाल चाल है दादा? बस बढ़िया यार। अरे, कदी आयो? आज हांजे 8 बजे। 8 बजे? तो धीरे धीरे का बोल रयो? पीने तो नहीं आयो का तू? देखां, मुंडो तो नहीं वासी रो था रो। दारू थोड़ी पो। का, उनका पप्पा भी तो, उनका मामा तो की रा साला मांडो वी गयो उनको भी। हाँ, मांडो वी ग्यो है? हाँ, वी ग्यो है। कदी? चल, कई बात नहीं। जीमा में भी नहीं बुलाया माका ने। थे यार, बांधी बांधी नी लाओ तो हाऊ थोड़ी लागे गई थी पागल। मस्तानी ने दे दी बड़ी, कई नाम है रे वेरू था। बबलिया। बबलिया का मांडा में बांधी लाया। यूट्यूब पे चल रही है वो। करे, तो वो कणे कणे वीडियो तो नहीं ली मांडा में माकी। करे, कदी, कसी बात है? कैसी वातां, कैसी वातां? वो कैमरा लगे रे कि वहाँ आई रहा है, ये पर इंदर जाई रहा मस्तानी तो। अरे, मने भी तो बताओ, कसी बात है वी री? अरे, मैं बबलियो ने मी दो वहाँ वटे मांडा में, वो मस्तानी मी दो बबलिया मांडा में नी गया था। हाँ। वटे ठेली भरीन लाया, मैं जो कण कण वीडियो बने दिन वटे पे नाखी। मारे वहाँ तो अबे। मैं तो बदनाम वी गया। और वटे अबे। पहला कहती भी बांधी जन लायो मु तो यार। और आता मांडो भी नहीं वेगा, पण अणी वजह थी यार, देख जे भली। अरे तो यार, मु तो यार, 15-20 जामुन ही बांधीन लायो तो यार। अन बोले मोको, अजी वेंडा री वातां मत करिया करो। पर थाने तो बुलायो तो यार मैं यार। कदी बुलायो? मैं को नहीं देती। उनको तो बता दीदी लीलू। मुको की रो, मतलब या बांधी ने लाया था मैं तो या बात सबने मालूम पड़ी। हाँ तो मालूम थी, तो इतरो फेमस थोड़ी हुयो कोई, वायरल नहीं हुआ ना। वाह। मेरे कता, क्यों? तो कने डालियो, बता दे रही। ओ यार, मांडा। मस्तानी ती मलणो पड़ेगा यार अबे। वाह यार, ठीक है, मस्तानी आवे तो उन ती मलणो पड़ेगा। तो चलो, मम्मी, हाँ, हांजे मलां यार, काम वाम करां, कोड़ा ओड़ा पे, तू वाह, वाह, वेंडा री वातां। हाँ, जा, जा। हाँ, जा, जा। हाँ, जा। हाँ। सही है यार। अरे यार, मु तो बदनाम वी गयो, मन तो कई नहीं कीधो का, मु तो 15-20 जामुन ही लायो तो। हैं? 15-20 जामुन हीज लायो तो मु तो। अबे, अबे कई वेगा यार करे। कई तो वेज गा सालो। अरे यार, मतलब ऐसो थोड़ी वे यार कई। ये थोड़ी वे यार कोई वेंडा री बात है। ये तो जीमी जीमी ने अरे, यो मस्तानी का, अरे, ये ओ तो मस्तानी, यहाँ भी, अरे बे, एक बात कहनी था ती। हाँ। और यहाँ तो आओ, घणी बड़ी बात है। हाँ, जो बात थां ने हुणी वा ईज के की रो क तू? ओ तो हाँ, आप वहाँ वटे बबलिया मांडा में गया था। ओ हाँ, मने भी हुणवा में आयो। वटे ते आपी बांधीन लायो, कण कण आपणी वीडियो बना ली ना, आपणी काकला करी दिया। ओ माय के, ये अबे मांडो ही नहीं वेणो आपणो। वायरल ही के गई? मांडो ही नहीं वेणो अबे कई, बीजा टापरा पे अबे। अबे कई नहीं वेणो है। तो का रे, तू तो हर मांडा में बांधीन लावे, मु तो पहली दाण लायो तो का रे। मारो तो नाम नहीं आया। झूठ बोले। तू तो आयो तो जीमा। हाँ, हो रे, हो रे, मु आयो नी। उन बबलिया के पैर पड़ूंगा मु। अरे, परसों दन मन देखियो अंती। कण ती? अंती, अनती। वण के कई नाम है, आपड़ो कोनी? कई अब आज नाम वणा है? मांडो तो वणा लगी जाके। हाँ। हाँ। वटे थी चक्की 40 भरी, चक्की 40 भरी लायो। मने? का, हाँ है? तू कई कीधो के तुम्हारी वीडियो थोड़ी बनी गई, थाकी बनी नी। अरे, हाँ, बात अरे, तो यार। थारी भी बात करो, थी नी लाओ बात कोई। तो यार। अरे, वण के चैनल में जाए ने देख तो अंदर थारी भी वीडियो पड़ी थी। वण? वाह यार। ये तो हाँ बात यार। नहीं रे, अरे नहीं, यूं यूं झूठ बोल रयो, मने फंसा अरे, हाँ। मैंने भी देखी सच्ची में। बात तो तू कई हिसाब ती आयो, यहाँ कई केवा आयो तो माका ती? तने बुलायो नी। कदी? मने कटे बुलायो? मैं तो माके वातां मले ना, दोई ना तो आई थोड़ी देर पहले तो बुलायो। कदी? मने कदी बुलायो? अबार तो बुलायो। दांत का काढ़ रो, वेंडा री वातां कर रो। हाँ, हाँ, लोगा को आती सके, जामुन भरी भरी न ले रहा ने, दांत काढ़ी रहे ने। हाँ, अटे दांत शरम आई तने थोड़ो खाना। शरम तने आणी चावे। अरे तो, तने क्यो तो मार ती के ले, तू भी ले जा। अरे मु तो यूं की रो करे। नहीं क्यो तो? अरे मु, मारी बात तो हुण लो। वो हाँ। वो उनकी बबलिया की लुगाई भागी गी नी? अरे नहीं रे, वण के वा लुगाई भागी हारे गी रे वेंडा। हारे नहीं गी ना, गाम की, वण के पन्नी ना बा नवी नवेची अरे, हाँ यार, मु भी भूल वण का भाई ने लेवा आया था, हाँ। हाँ। नो करे, वण दन पकड़ी पकड़ी ले जाई रहा था। कौन? वो वण के लुगाई ने। अरे वा तो रोई री थी, जो घरे नी री थी वा तो। अच्छा, रोई री थी? मांडो एंड टाइम विदा समारोह करी रहा था। हाँ। हाँ। वण दन तो तो काय, मुको की रो। हाँ। यो अबाण शायद कसो साल चाल रो? 2000, वो कई वे आ रहे हैं, 2021वों चाल रो देखा, 21वों। हाँ, 21वों हाँ, चाल रो अबार। तो का ये थोड़ा दिन रिया, अबार नवो साल आई रो, आपां पार्टी करां के? पार्टी, भैया के माग्या पापा, पार्टी करां। था घरे आटो तो है के? है नी आटो। हाँ, तो वो ही लिया जा। मु दाल लियाऊं, आपी तो पार्टी करां यार। अरे, अज्जू भाई, थाके खेत फ्री है के? मारे, हमारे खेते सालां वहाँ। हाँ, करे थारे कोड़ा पे है। सालो वो भली। वटे तो झुल्लो भी लगी रो, मन देखियो यार। हैं? हाँ। अरे चालांगा फिर तो। सालो नी तो भली। चालांगा, वो तो तैयार। बेशा भी है, वो भी सराऊंगा। तो हाँ। तो एक काम करां, आपी नट्टू ने भी ली लां, लल्लू ने भी बोल दां, फोन लगाई दां, है नी? हाँ, और जो भी सामान, थोड़ा थोड़ा सामान सब ले आवांगा। सब ले आवांगा। वो तो वहाँ ना, अपन अनमोल भाई ने भी रोकी दूं के? अनमोल, अच्छा, वो हाँ, माग्यो, अबार आयो माग्यो, तो माग्यो। हाँ। उनको नाम अनमोल है के? अनमोल ही नाम तो है। माग्यो, माग्यो करावण। उनको नाम अनमोल है। हाँ, तो रोकी लीजो वणे। है नी? हाँ। ठीक है, उन्हें रोकी लेंगे। वणकी तो शादी वी गी नी, मांडो वी ग्यो नी, तो वणको वो पार्टी देगा नी, वो तो पार्टी में वो थोड़ी नहीं, वो आपी सब मल्ली बनावांगा नी। तो पार्टी तो वो मु कई की रो। तो? मु कई की रो, आपी पार्टी कंफर्म करांगा? करांगा तो पार्टी तो। हाँ, तो पक्की बात। तो इस वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करना। शेयर करना। और यार सब्सक्राइब जरूर कर देना। अज्जू भाई। मु की रो के कमेंट भी करजो ने सपोर्ट राखजो। अदीक ते दिक कमेंट आओ जाए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। और हमसे अगर आप डायरेक्टली बात करना चाहते हो तो हमारे इंस्टाग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, नहीं मिले तो नाम भी हम डाल देंगे, उस नाम से आप कुछ भी कर लेना। जब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए राम राम।